Hello. Thekthelo, ne ring thak theti ke nangklem thek ke pulo. Non ke rong asar nangne pu ne rong asar pu ta netum APHLC si ne tok tok. Aphrang ke gaonbura pu ne pu vereti di. GB pu si pu vereti. Netum rong asar pu netum pu. Non lake pre council atum arnisi 6 tarik lo ne pire. Kre isi arni lo rong asar atum aphan no objection certificate kepiji authority kepi di. Mat lo. Ne ring thak dia si latum keklem hai pu. Di. Ye. Lasi non sita dak dolang. Chokchelang lata. Laso order chokchelang. Ladak pulo rong asar atum non no objection certificate kepiji ajakong dolo pu. Chokchelang. La nau ke rong asar atum ta kado ili ke messenger atum kali. Ha Bengali, Bihari atum aphan ta ako no objection certificate pi-un ko bare lo te pulo. Dak ne ring thak thu na la ako. Dak tribal atum aphan si pijor ne pu hadi. Hala salam dona lang da. Sixth Schedule ateng lo. Sixth Schedule ateng si do nangji. Yo, la hello, lasi ahok alam lo lagi. Non ningje nangkok lo. Iri ingthak dun, di halatum asap ta klem thekthe. E line ta tok thekthe ko pu line a lo a CEM, EM atum le lo ma latum ta. Lasi netum, jong hele netum aphan election nangperem sita netum kipu akam si latum nangklem nangbom. Alam ke lahelo. Kalima na. APHLC atum kipu alam si klem nangbom. Ako lake ahok alam. Jongsi ke ekhei kecheraiji, elongle kecheraiji pulo tangte APHLC aphan pehaihe tik tu ke hadi. Ne tokdet, jok ta tokdet un APHLC atum ke. Lake chok ta klem thekthe lo lake. Ka bahaduri ta kali, khang ta kali. Athema itum ahok alam si ningje varet lo ke di. Ne election kehai nangji chot pu asonte ne ta hala kofre atum ason aphrang me ningje dundet mele. Ekeloge koru, hey, kio, pu hadi. Koru dio, pu le hadi. Moi sam nohoi, pu hadi. Ibu ningjedet, amat nangpidun toi. Amat ha mohai thudet lote, iphu athak nardon chon. Ye. Kalima, kala. Non lasonsi jeplangdet lo bo. BJP, Congress atum, jasemet non BJP atum. Kethan aling sita, alanglitum Bongo Sena pen Bihar Sena atum a direction ateng bete klem. Kali pu jubutha. Kali pu jongsi chipon de penap eviction non hala. Uttar Borbil lapen Kheroni. Kheroni. Eviction non penap. Diphu railway line. Diphu railway line eviction non. Hala Jadhav Rai Grant piphuk dam dak honda. Kali pu tangte. Nang challenge. Laso ke nangtum up e lagi. Netum thang ba bili election kehaiji aphan matha chotche si. Netum ekhei chelang nangji. Edet chelang nangji pura. Netum ahok alam ningje varet. Lo alam ningje varet. Thang ta kali. Ajahak denge politics ke thekthe pu hadi. Nangpudun. Kechengko ke. Non to ke mo chini olo tema. Kechengko ke politics ta ke thekthe lagi. Bude. Are politics ke thek ke 19 ningkan throksi kep ra kethom lo. Arlo pen puti sa. Di. Arlo pen. Arlo pen. Pupu bodi. Tolong lang ham ke. Arlo pen. Pupu bodi. Ke pupu arlo pen pa. Bongali atum si nangtum kachalak si nangthekdunde pu he. Bang nangchalak muchot lo halatum ke. Di. Ko ano pachu bei bo bang nangpachu bei thekdun lang. Dobol halatum si thek lagi. Lasi, itum bangke ahok alam ningje varet. Tumi ningje lo, nang hendak tam. Atumi heta, Boro atum hanta lasi kethan tekang lo. Nangtum ta dak lapu helo, netum ke lapu helo ada. Nangtum jongsi poisa aphan chiki pulo tangte. Election ni poisa ni, poisa ke-o kedo abang aling si election hai un pu jongsi nangtum matha lo tangte. Lake BJP pen Congress lo hai pu. Ano apre kali lo. Poisa kedo atum halatum helo kente. Itum ke ente poisa aphan chiki ke pinsi abangphutin ta non kedamtang an ta klembom lo, ahok alam lo. Netum Karbi atum non bahaduri longloklo. Assam angbong ahok. Bahadur Karbi atum non itum election ahut poisa hanghe ke ente. Chinidetlo. Mizo atum ta hanghe ke. Bongali atum ta hanghe ke di. Election poisa hanghe. Vote nang, poisa po nangpitha, vote nangpipo pu rai chok ta ningjeji. Itum ta labangso a-level nangledun tanglo, Karbi atum ta. Mepik alam lo itum ke lake, ini emahang ke je, thelon alam lo lake. Lasi kadokave ta lahai alam itum an rong bethe ta thangnat alam. Lapen itum 35 percent vetlo. Ante apatai patai ta ne ningjelo. Uttar Borbil along, kopusonsi itum election kerem ver titi. Di, kerem nei ke ni pule, hala Elwin Teron ta pulo. Election kerem nei ke J I Kathar pule. Kehai ver. Kehai ver, jeng hai, kehaipiklo ti. Ningkan throksi kep re thomlo ti hai tang. Ader abang kevir thulo. Kopi akehailo ader lake. Abinong keremlo bonte. Di, kehai ta kali le, mang la. Kehai ta le, de la. Keremlo le la. Pusi kehai percent de na 35 percent kali, aphrang ke 88 percent si kedo. Kedo Karbi atum 100 percent nangji le. Kalidetlo ke ante, 35 percent nangsuntuklo ke ante. Kopusi kehai lang lason lo. Sakori ta lapu thakthak lo. Non anta itum IPS direct, IPS inut ta avelang. IAS ta lo. IAS abang tu ke dolo, Karbi dolo. Tu ke dolo he. Bang throk abang dolo direct ke. La Ingti a-family atum. L S Ingti, Pawan Singh Ingti, Priyanka Ingti, Peter Ingti, la-an lo jo, halatum direct IAS kedo atum ke. Samson Singh Ingti tuma. Samson Singh Ingti akorte, amumar atum hai selo, halatum an ke asumar atum hai selo. Halatum dolo. IAS abang ke, IPS abang ke ta avelang, itum. Nang alangtum haithor puno mas. Nanglitum ke puke haithor pu bodi. Ha? Ako te therak atum meme dolang. Singhason, yo. Singhason a-constituency. Aphrang a-CEM Khorsing Terang a-constituency lo bodi. Lapen Samson Singh Ingti ta hadak pensi a-contest ji pulo ke ti. Lasi survey-etlo ke. Survey-etlo hadaksi Muring Murong alongsi. Ha Singhason angsong si Diphu ason, council office, DC office hadaksi kebi ji pu halaso. Lapen lasi Lawrence Singh Ingti alangli IAS direct lo hala ke. Hala aphan si kapa-survey toi. Samson Singh Ingti adun abang lo. Lawrence Singh Ingti pu abang. Lawrence Singh Ingti, Samson Singh Ingti ta hadak pensi contest ji pulo. Lapen Khorsing Terang hadak pensi CEM nangman. Lapen non aphi ta council election tanglo pulote, tangdet pen jat a-council ena keplang jat a-party sita, hadak EM ke inut ke doveklo Singhason pen ke. Singhason sita ke backward nail. Non anta. Kopi apotlo lake. Sakori ta hadak ave. Dukpik pagal Singhason ason ante. Nanglitum ta pu Lochin Langso na tu ben damlo te theklong pu ke di. Lochin Langso amonit atum ahem kosonlo. Obostha ave. La-an so selang hapon na tu kaheno. Lochin Langso ke lake tebok het na. Akahelo muchot ako dolang. Thangta ave hapu ke. Non ako hadak ta ako. Ganjang pu a-valley along. Haladak ke. Ingchin ketukji pu ta. Non machinery kadokave ta pon-etlo pu dak ta. Ako tuk dam tu lepo. Itum ke chinidun khangdun ta un-edetlo. Non anta khangdun un-elang. Laso ingchin jongsi tuk varetlo te pilo cheplangpo. Lang ke kring hak lepo pu an ke. Alongle anta bang cherai lap lepo pu. Hadak ta ingchin ketuk pu lepo an ke ingkai chek lepo itum ke monit atum Karbi atum ke lut Karbi pen Kuki lo. Lut ta longledetji hadak. La mineral ketuk aling kali. Mineral akeme doji mene. Seta la ketuk aling le ili keme iji kali edet ke. La ta ko chelangdun thuna la. Haladak tu ke non Longnit alangroi. Lapen la Langparpan alangroi. Laheihui anta thep hak ta cheplang thep. Non laheihui hela na cheplang. Ante lasi non itum kamatha nangji lahelo, 35 percent vetlo. Itum ke 35 percent anta ako 20 percent bak ke APHLC aphan nangpidun thuji, nangpiji lang mene. Hala 15 percent ke anu aprik aphan chihi jam ke lang mene. Ko-an lang ke ili kehaidunpo. Kopu le kehaipo. Bang hala Uttar Borbil along isi a-polling station do. A voters 112. 112. 12. Dak 1200. 1200. 1200 arko. 1200 angbong. 100 ke APHLC, Congress lapen opinion ASDC atum chethaklo. 200. 200. 200. Wah, kalang 200 ke chethaklo. 900 ke atum. 1200, 900 ke Bongali atum loklo dei. La 900 ke BJP aphan piru. Bang lasonsi ajeplak. 100% bang. Ai non itum ta laso 100% kapi PF akam klemkle te hedi. Ilitum, nanglitum, ilitum, dak nanglitum keklem pemelo. Ladak kopi polling station pu ma yong lo ho. Phongbirik. Phongbirik polling PS ke ladak nanglitum aphan chorolo, nanglitum klem pemelo. La parsa se hanut kaprek atum anta ako nangcharli dun tunan. 100%. Sukraghat, Sukraghat Lebing Raibing ta haidetlo. Oh, hadak haidetlo. Haidet chot kalilang. Hala 100% nangjipo bang la. Itum ke important ke. Haidet chot ke chokchelang lapu yo. 100% si pilap tetik ke Bongali Bihari atum aphan itum, atum aphan itum perem un-e. Alam bang lason non ajeplak. Lasi itum non meeting an seta Boro ta do nangpo, Adivasi ta do nangpo, Garo ta do nangpo, halatum aphan anta itum meeting along ta hangponlap te pinangji. Arpu ta pipondet nangji halatum aphan. Mo atumi haladak, halatum lapusi bilo, Boro atum ta. Oh, hala anke ili, ko an keklem un-edetji. Hadak ke Rabha mane netum aphan ta hadak pidetlo. Garo atum aphan ta pidetlo hadak. Adivasi atum aphan ta pidetlo hadak ta. Hala non party akimi along ta. Non itum ta laso akam klemkle te hedi, itum un-elo. Ajahak atum ne Naga atum bang pakpon nangchodetji pu. Kuki dan hala pu, Khotkhoti anatthu. Kuki antan. Kuki atum nangchodetji, ubong. Tuliram aphan si ningjelo. Nangchodetji pu Tuliram ta ningje arko. Lapen ajahak atum ta ningje. Seta hala chu 1,60,000 Bongo Sena atum dak nanglut choklo. India monit ta kali atum, NRC along amen ta ave. NRC along amen ave pulote hala ke India aso ta kalilo. Halatum dak dokur ke jok ta apoti te. Jok ta oppose puthe hala bang ke. Kopi apotlo. Lasi lahei alam ta ili ka-oppose nangjilang akam dolang. Oppose lo ta dordelang. Ako oppose thubom nangjilang. Akam ta klem nangji. Itum voter list along amen dolap nangji. Bang amen atum, Bongo Sena, Bihari Sena atum amen ke nangchetok dun thap atum, hala ke ka-cancel nanglang ta, ka-oppose nanglang, objection ke-raise nangji ta do. Objection a-form ta do bodi. Mobile phone alongsi a-form ta dolo. Hala tan ilitum keklem nanglang dolang. Pupe te ilitum kehaiji thu ke sungkru. Ako jongsi haihe pulo tangte itum adet lapen akhei ke itum chepejok un-elo. Lahelo alam mang. La-ansi ningjesi neli lam kangton, kardom.